Hakarak hato'o governu nia agradesimentu boot liu ba povu timoroan tomak, no ba instituisaun públiku no privadu hotu-hotu, i ba juventude sira hotu, tanba sira hatudu respeitu aas, unidade no responsabilidade durante loron hitu lutu nasionál. Ne'ebé governu dekreta para atu fó onra ba saudozu Prezidente Asembleia Konstituinte, antigu Prezidente Parlamentu i Prezidente da Repúblika. Entaun, ne'e, dala ida tan, apresia, agradese i obrigadu barak ba joven sira, ba povu Timor-Leste tomak, ba instituisaun. Partisipasaun boot husi povu nian, povu iha serimónia fúnebre no omenajen oioin iha rai-laran no mós iha rai-li'ur, hatudu dala ida tan katak ita-nia povu fó rekoñesimentu ne'ebé kle'an ba legadu husi ita-nia Prezidente Asembleia Konstituinte, antigu Prezidente da Repúblika i Prezidente Parlamentu. I ita-nia apresiasaun ba ninia luta ba independénsia no soberania ba Estadu Timor-Leste. Ha'u hakarak agradese ho maneira espesiál ba Forsa Defeza, ne'ebé maka servisu maka'as tebes, no PNTL Seguransa, ba autoridade relijiozu sira hotu, profisionál saúde sira, funsionáriu públiku sira, órgaun komunikasaun sosiál, média, apresia tebes, rede hotu, halo tutan informasaun sira ne'ebé ke di'ak tebes. Organizasaun sosiedade sivíl sira, no instituisaun privadu sira, ne'ebé maka ho dedikasaun, ho profisionalizmu, ho espíritu misaun kontribui ba serimónia hotu-hotu la'o ho dignu, dignidade, orden no respeitu. Apresia ba hotu, apresia mós ba alunu sira, ba mestre sira, ne'ebé maka hodi ita-nia oan sira, organiza ita-nia oan sira ba fó omenajen. Ba sidadaun hotu-hotu ne'ebé mak presta sira-nia omenajen, respeitu iha períodu lutu nasionál, no hamutuk iha tempu susar ida-ne'e, atu reprezenta nonu governu konstitusionál, i reprezenta maun-boot Kay Rala Xanana Gusmão, hato'o rekoñesimentu no respeitu ba. Hanesan nasaun ida, ita hatudu katak ita hatene oinsá atu fó onra i respeitu ba ita-nia saudozu, ba ita-nia lutadór sira, ne'ebé fó nia vida ba ita-nia liberdade i ba ita-nia nasaun. Ita-nia saudozu Prezidente Parlamentu, Prezidente Asembleia Konstituinte i antigu Prezidente Parlamentu Nasionál, Prezidente da Repúblika, fizikamente ita haloot, hato'o ba, maibé ninia ideia, ninia hanoin, ninia vizaun sei nafatin inspira ita no jerasaun sira ne'ebé tuirmai para atu servisu dame, unidade nasionál i ba dezenvolvimentu Timor-Leste. Lori nonu governu nia naran, dala ida tan, ha'u renova ha'u-nia kondolénsia kle'an liu ba família enlutadu, ba partidu Fretilin, no agradese ba povu timoroan, tanba solidariedade no ezemplu sivizmu ne'ebé fó ba ita-nia naran. Apresia i obrigadu dala ida tan ba média sosiál, ba média hotu, ne'ebé mak durante ne'e halo notísia ba ita-nia povu, transmite notísia ba povu tomak, i atu povu laran, para atu apresia ba ita. Ba F-FDTL, ba PNTL, ne'ebé mak halo ona susar tebes, iha loron manas, kontinua hamriik para atu koordena, atu regula kareta sira ne'ebé la'o no ema sira ne'ebé la'o. Apresia ba ita. Obrigadu barak. Hodi ne'e halo veteranu sira mós, sira lakon konfiansa ba iha, liuliu ba iha setór saúde nian. Prontu, ita hotu hatene katak veteranu sira ne'ebé maka kuandu opera ona, sira ne'ebé uza kadeira, regularmente tenke bá konsulta. Entaun, prosesu ida ne'ebé ke ita tama antes ne'e, ne'e konforme konfirmasaun husi ministru Antigu Kombatente Libertasaun Nasionál, entaun, mai, entaun, ne'e hanesan prosesu normál ida ne'ebé, ne'e tenke bá konsulta, tanba operasaun ba korasaun. Agora, moras ne'ebé maka iha, ne'e prontu, bainhira deteta, nu'udar vise-primeiru-ministru, rona, i koordena kedas ho instituisaun relevante, i arranja kedas aviaun para atu arranka iha dia 22. Mas prontu, ho tempu ne'ebé ke, entaun, saúde rasik husu para tau iha dia 23. Entaun, 23, aviaun ambulánsia mai koke, prontu, ita hotu la espera situasaun ne'ebé ke mós. Maibé, nu'udar primeiru-ministru interinu, iha buat rua. Ida, istorikamente, ba saúde ninia moras, sei iha report medikál ne'ebé maka husi Ministériu Saúde sei apoia, orienta para. Ida segundu, iha evakua ba iha Malázia, i hakotu iis iha Malázia, ne'e tenke iha report kompletu ida, tanba sá maka, o, biskutu rasik, ne'e hotu ne'e sei mai para sai patrimóniu Estadu nian, ba oras atu fó ba konsumu públiku. Patrimóniu Estadu, sumariza sei hato'o ba públiku, i ninia espesífiku bele família ke transisi, maibé ita ne'e sei sai patrimóniu Estadu nian, la'ós iha segredu de uma sai, tanba saúde ne'e direitu, i iha laran ne'e, iha direitu privadu. Problema ka, la gosta, maibé, iha laran ne'e, ita, kuandu saúde, ita la, ita la iha barreira, ita la iha barreira diferensa de ideia, la iha barreira partidu polítiku ne'ebé diferente, la iha barreira tanba instituisaun ka ou organizasaun diferente, la iha. Timoroan, sé maka reprezenta bukan Natal. Agora, tanba ne'e, ita hotu esforsu para tenke, a dia, hotu dia, i rona, krítika sira ne'ebé ke hato'o, hanoin sira ne'ebé ke inan-aman veteranu sira hato'o. Ita hatene, i ne'e ita tenke esforsu duni, para ita iha ospitál rasik. Ne'ebé maka agora daudaun ita dezenvolve ona ospitál nasionál, ida andar lima, ida andar haat, ne'ebé ke sira, ospitál sira ne'ebé munisipál, ita iha ona standar ne'ebé ohin loron Guido Valadares, tanba ne'e mak ita fó parabéns ba Ospitál Nasionál Guido Valadares, i maibé ita husu para oinsá prestasaun servisu tenke di'ak liu, hetan fila fali konfiansa povu nian, konfiansa pasiente nian, katak ita orienta para atu la'o. I liu ba ami bá vizita iha Brunei, mós iha ona konkordánsia para oinsá maka ita bele asegura ospitál laran ne'ebé di'ak para liuliu ba moras todan sira hanesan kankru, moras sira todan hanesan korasaun, i moras todan sira ne'ebé maka liuliu ba fase raan, i ita presiza. Ne'ebé ami hanesan ne'e, halo buat, obrigadu. Ita hotu la espera situasaun ne'e. Destinu Maromak nia liman, maibé ita tenke esforsu para oin buat ne'ebé la di'ak ita tenke korrije. Sin, obrigadu. Exelénsia, ne'e signifika katak la'ós demora husi parte governu, ne'e? Prontu, relatóriu kompletu sei fó i saúde mak sei responde katak. Mas ida ne'ebé mak ha'u hatene katak, ida ne'ebé maka konsulta regulár, ne'e maka tama antes, i prosesu ne'e parese, ne'e sobre, ne'e veteranu sira ne'ebé esplika, mas durante a semana ida ne'e regulár, mas moras sira ne'ebé afeta kona-ba saudozu ne'e, i de momentu kuandu hetan moras, ita rapidamente para Exelénsia, iha deklarasaun husi Avelino Menezes, de governu abandona teoria da guerra, Avelino sira isu de presidénsia, mas seguinte, porque están de, pode aselera na mais dura. Rona la rona direta i ha'u hatene katak, bainhira rona ne'e foin maka junta médika foin to'o iha ministra, parese la to'o 5 minutus ka, la to'o 10 minutus ministra fó, muda apenas la. Ne'ebé iha espekulasaun, informasaun aqui, mas se veneno ka formalmente, nu'udar vise-primeiru-ministru, ha'u hatene mak, ha'u mak vise-primeiru-ministru, mas ha'u mak ali na assunto de ministério, i buka tuir kera, i ha'u la me agora na vizita, i husu para avansa, mas depois, sampai, sai dua, hatene, informa, dia de manhã. Ok, obrigadu, kolega Sérgio.